Hawen, the Legend Group and Party, group dance, in Tingkeka, Mateu Yangkumle. Letter M, Yip Maiskipin, Tasam Takril. Halen raja. Group dance, hawen en Bible Sunday team chua, na hamak en skit, Tasam Takril. Yani skit hamak en Tasam Takril. Ida ingis kami chua Yesu, ingam Tasam Takril. Kiran wereng a jik Tasam Takril. Tani taka jik taka. Tani taka jik taka aka. Pate halen ka. Halen rai halen ka pia. Ho, halen lok na vahi kum hi kun kan mak kuin re. Pele te mene mak ea vahi, haku, haku, anang sap tapi na te. Sikit ka tapi na te. Ro he na chun ka, apa hai te ko. Pangit te haro ko sinai. Ro a kamo a, ngat a gumu. Pata jor na changkup tapi. Api na yi itu ro mani ka Pata tama ku kol me ano. Pata hale kama ke re ni pol den. Kan ku kol kama ke re. Uma yin chun jik kere jik ta tani tak tak aka na kere mak meaw. Halen re in ahak jik ngan sngam tapi. Amina. Hota mina. Halen re in. Jik ngan sngam tapi. Hota. Ngayip talilin na hengku o. Na imnang al impihil. Pata aku tadi tadi dapat Ap tiku ngan sngam inku. Mama, lihat aku. Takono jintai. Ha jinaka kutai. Leften jin. Ati. Sakama. Jadi jadi ngau kun tarik indri. Ngi hel manan ma biskit i, jihi ngach rian nyunang tayani mama. Ngach ahwe nge rayi e, ui harong lelo. Tena taka ku in min tere tak sakamo. Yani yo. Amen. Noted skit. Hawen yan skit. My skit chul, Legend Group and Party. Inlahen Lamula Ap. Hawen yan skit chul. Inlahen Lamula Ap. Legend Party. Inlahen yip Lamula Ap. Taguna. Iba. Ni ko le lang de chamul dan ni. Poche ko la chaku yulun, talinu la ap. Ap Mahatuk. Tanaka Kolchon. Ap kami kukoku. Katawa Kolchon. Oi, Pak. Na achi abu ni ka ni ta hu na lu la ap. Kan apa mo ka mo pa pa fil ni ne. Namo le mali na la ai. Namo no ai di wa la u. Vin vin. Kan ne ta ko ta la mo. Kan kirang ta ko ap chon. Masa Ap masek ya. Ap masek ang tingin mo ba? Ati wa nakapu. Koi. Ano ba? Oh, ela pi ap talon in kon tekinol tap chon. Me priya chua ja yin kan cha. Tapu. Oh, ya ba, mate. Ang li na tin ba. Oh, ya. Ayo, pet na bu. Amo, ya me. Talang pe, kahora. Hai. Talang pe, uno. Come on. Asu bien. Ya, ya, ya. Takunya porsia ya randu kiwin. Porsia. Ohaya karen, asa lulang aptam. Ho. Asu jo. Tanaka. Hai. Tanaka. Ngai. Asu na bilang ini kul ta chon. Kusi. Tanya nang. Ia chuk kata kul tu. Ngai the, ngai hing lo ka phayem. Tagat ngai wa. Ngai tharot ia. Ngai the, ngai the, pung. Hai. Tangan le, ngai. Ngai temen, asa mena ngai temen, rata men, ngai te gue, ngai meka tu, tamo go, mena, pahai. Pele ngai lo, ngai lo, ko. Hana la pi ap talon, ngai lo tap chon. Ngai jap ni na. Achi a phol ngan tu. Achi a ta phol ngan reme. Ap mi ka ko ma gum ta bu ta sa ma lu ap. Kan he ta phol tu. Achi. Pa. Ai bu phol ti ra ni la ap ne. Hai bu na. Ai ne tel na ma. Ap lo tu ta lo ma ni tu. Oh, iya. Hai. Alah, alah. Hagi ta. Hawe kan ko ta phone na. Alah, ma o ti. Ai lu la ap o. Tanaka ap. Ngam iku ngam ko ko ngare. Ngam tamat ka la ko ngare. Ho, tapi la ko amin ko ni ko. Tanaka la ko amin ko. Ho, ko ni aya. Ngai tu na phone ngai tu. Ai hai ho ko. Thank you. Usul sini angin. Besit. Siti kada inga tara. Langan empat. Langan ho. Pai mo nama. Ese mat mane ngai tangam lana au. Hel ngar sen. Sai kechap o. Pai ngai kian o. Ni ho na phe taka. Kong pa. Kong. Kong. Ati ni dia. Mea na phe. Apo bentini a yemin IV. Hangai mena na. Ha. Chu kan wa mami lan ngamo no. Hanna. Achi wa rami la Martin ala. Hanna. Achi wa tamu sana ni. Hanna. Ye, uche ya ko, api ai pena, inchi nulo nana. Ate dapa. Inchi nulo nana. Ngai, ngai, ngai. Ngai, tapi nanti no, ngai. Aro na nanti. Aro na nanti. Basa ni. Oh, luang. Pak, pak. Ngai, tidak cukup cerita. Namin talon na naghihitan ta mata, pa. Ang ngoh, sini asu, kami nama di, nami. Kita tidak tahu. Tanatangay halen no purung hi, tanatangay hi, tanang ngoh, kami mana, phone, nama. Tapi. Usim na tan purung, kaka ku dok ko wa tu. Tawan tu, sina mau yang na purung tu. Kena purung lah, men. Oh, iya, Pak. Tamu lah. Tamu manra, amre tan da mane. Yai. Tamu tan da. Amu ti tu bi ma. Kuat. Achi tadi dia sen nama? Hai, Pak. Ngai, Pak, ngai, Pak, ang ulang mengulang. Uasin. Hei, tadi cuma. Wah, perlu lok tu. Oh, iya, Pak. Lagi kami di Bapak. Tagat lah. Baku tadi pernah koren ni na. Oh, iya. Koren na, koren na. Ano, koren na. Saka ma pala tepi. Tang, di aku teng setawa. Ni man ko. Teng ni lo. Ngai, papa, aku bawa, aku bawa, aku tip, lahai tip apa? Aku lo tu. Oh, iya, Pak. Ma, talung kini. Bosen. Kini, oh. Talung kini, si lati. Para na talung kini. Oh, tip, aku mau kini itu. Positif, positif. Talung, aku mau kini itu. Ita na pari kuan. Ako ti jene ka ilan wa. Pari au na di. Aka iat tu. Suka si jene ka. Ang, o, jene tu ya kuan. Action. Ngan a gol na tawa nga mo tanya ti ko demi nga. Ti i ha kola i ka ti ha kola mo ni lami kara da ngan kola. Ahi gulu kola na ten kan o. Ai i ati i beli ka kola ko. Saman ni no ko. Tanak be, tanak be. Siu bela ni ya. Ang mayan sa tatar. Hakim ni. Sebelah kan tahu ban hai ya nang. Ita wa kawan. Kawan ya lo kalian apa? Titi ni tadi aku. Titi ni. Iye, no, man. Mo ka iye, jo. Ati ma, wiren, baljen, ala. Tune. Ati ma, tamu tarasan na, habe. Seka. Tangga, tangga, tangga. Oi. Tapi itu tangga, no? Oi, Pak. Kat, dua, kan, no? Oi, Pak. Aku nanti sama aku, no? Oi. Iya, ini kok kan nggak dengan waktu di pornya. Mika almatun kalau. Masih yang mau dan banjen. Mutarasa, seka. Aro, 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 aro. Seka, aro. Inget ya. Apa aro? Kasi di kami di sini ya. Yo, ini ajo tama ba. Ini ajo tama. He, orang paling dan lo. Ati orang semua pun he, orang lo tadi ajo, orang pasti pun lo tadi ajo. Apa pun itu ni dah. Kemaya jadi dah belum naik. Hai. Bukan hai. Lak la, lak la. Bai ui bang sik ba. Oh, mai bai ui on ni mai ui. Hai, yen hon tu di. Yen ni hon ni. Oh. Ko ta ni hon ti ko ti. Ai, ta de. Hata! Sipika pini hai, yun na pino ka. Eh, pipul mo. Oh. Akano kita pini ya. Kalau tidak kami mana ya, baca dulu na. Oh, pini na mo. Oh, pini na mo. Oh, iya, ma. Oh, iya, ma. Oh, iya. Tanang ayo ti ti. Tiris kakana suni kaka. Suni kapon kasi na no. Yung kapon pa. Tapi na nga belum tadi. Kau teman datang apa tanaka. Pa. Iya, pa. Ayang pau talun. Ayang pau talun pa na. Nyani yo na tarik. Nena. Ulang jumia ta. Nena, cuci rumah. Saya ni sebelah. Ngalon, jing ito, nang ngati, na cuk hayam ni. Tama na, tama na. Nena, kalau sampai ke cuk kota sana ya. Nena, kalau lo, tu. Itu dia aku lo, di. Hang, iya, benda tu, ya, lo, bilang na mo. Oh, nena, nena, pakai hayam, pa. Namiha, ti mungkin kena tarik, na talan, mama. Ho, pa. Koran, mama. Mama, ti ni, ti ni. Ho, iya, pa. Nyabu, meo. Nai, nyabu. Hai. Nang betul tu. Naka abu. Oh. Aruan ini na nasi bu tak lah. Bulan depan lah. Ya, abu. Salam, Bang. Hai. Wai, sige, tengrong ku tana ni nepaka. Hamle nara nama kota ne tapi ini kita bai hai. Supan rara. Halo, ni tengrong tana. Nang gite ko inak na kom cuk hayam ju ap lahu lana wa ap. Nang e nang cahu. Nang tang e ju sana bi on na cuk hayam na. Ene telok interview ko ana hayam na ju ne. Aro, pati ngen aro. Aro, pati ngen. Oh, ye. Ye, adi ka cumo, egat ngat no. Ip Sandi, janok jal kerja. Hai, ini Sandi ya. Ini Sandi ya. Oh, ye. Aro, neng mena cumo. Nana jahu ya, nana jahu. Nadi ngawe kan ini nak no. Nada katingan ku. Arang ni buat nang naka dulang a. Come on. Sorry, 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 sorry. Sa aja kotong yo, kotong mau, kan? Ye, ko je pesan ape ke tan mo ap berapa ni nang cahu. Ape mat mau mat kare lu mat mati lo kaun ye ngerakat ya lebang ayam di kolse na taharol ni. Ape, lu, aju. Apa je tu? Adu, na palamu la no, we na. Anak ma ko napin nasek. Oh, ye mo kulat ya. Wa, kaku nu kaku ta ja tala ka. Ada na tu aja. Turis ka kana sune ka ya. Aka lang ka tako aja. Pada tabak sel. Aka luar pari aja. Ngatingen, kalau ngambil ya kan juta aja. Tang wo irip jeni kau ngacahu ini ngamjor ye. Ada ti ngomong ya pada awat ya dengan kipsin apa? Iya, iya. Aja na tiwiden. Thank you. Tayo manaya ni Steve Minyamarayan. Oen. Ang tatlo po may tamaro.